Ole da'dinggu, takalo'nate bata botana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. To'o matatarenge po ne li'na Morida Mori Yesu Kristu, menda kata madingi patuluka ngata awalna Nyawe Matuwa, kata wege sabayana. Menda kata sabaya. O Ala Ama ma anena sorga dana, Mori ma Mori Yesu Kristu, a enga nyangge a dandanga ma, roba mono gede, mono diana binane Ama, bawa'i ko ma, dawo ro poisiki mawe, mono dawo ro pandeki mawe. Taka kalo'ate dasa poko mawe. O Ala Ama ma anena sorga dana, ne bampakakwe ne galo ngatoleka pia kaluwa maga, ne matanuke bamwaige pande atapiya ma. Ne li'i manongo li'i manowaram, nyawe parai kadekera. Nyamina ko binane Ama ga'i kama tada mono kama rengena we li'i manongo na nungu limamu. Ina ko Ama, yaki ma manaka tamninu. Ga'i kama pandege ne li'i manowaram, mono kama reka dekera ge bampakakwe ne tulu tole kama. Lima kata baya ma Ama, uwa upi mandi ngarakuwana sala pokala ma, oro ngarana Ana manimu, oro Yesu Kristu, tagulisu tagu kama, Ama, peneke sabaya ma. Amin. Ole da'dinggu, li'na Morida parengenda ne lodo, tadeke waige wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we nungguina we: Na ndenga papangeda. Tadeke waige walina Keluaran kautuwa 5, mata 10 dukini na mata 23. Takana patada mono pakananda ne lodo, na mata 22. Nungguina we li'na Morida. Nyawe Musa kana wali mono bana panewe aro sagana Miori. O Miori, apa kaya'da we ne ndengo barata rapemu? Apa tuba nya katuka wangga barada? Ole da'dinggu pamanowarna Morida Mori Yesu Kristu, wa'ini na iya ata angarana Mbima. Patuda wi ida papawilina. Na rapa bana pawili na tuba wa'i ida papangedana, ida bana apa uda na lara, mono ida papangedana, ida bana pawa'i ne padou papawili wa'ina. Ngarakuwana we, na pawilindi mono na iwi, na duwa wi, mono pakalala ata dengawi. Oro na patuda wane bana pawili, mono oro baduwa ida oro limana, ne padou papawili wa'ina na talu we bayani pawili aluwana. Taka wa'ingge iya pamiya, na Mbima bana podangge, na uda papangedana. Na uda we ne na papangedana. Ole na we, yo ko apa pole waya. Ka utu na we ne papawilina. Apa we nya ida ngarakuwa papawili amboto, kana talu pengwe bayangga di baku pawilindi. Na o na Mbima na ndenga papangeda. Dana pandeki ngge, ne baina ko bayani pawili aluwana, gaina ku kana ndoma, mono kayawi pandowa nduwa, mono kayani mboto ida wi. Ole da'dinggu, pata teki ko we tuba ndenga papangeda, na poda ba kai bangge Musa. Miori Maromba Ala, na patuka ni Musa kana umbela ata Israela, wali na tana Mesira. Taka oro na ina na ata Israela a podangge butu atena mono bani awali barana toko Firaun. Diana we ata Israel pakangaruka, mono a padenga wa Musa. Musa a kambuka wi ole douna, ida ata Israela. Dana taluki we bana patu we ne karuduka atena, Musa na pandenga mokai wa Miori. Dana pandeki ngge Musa, na ndenga papangeda bani Miori, mono na ndenga papangeda bandi Musa ida pakambu atena Miori. Na maro we wali papangeda dana na Musa, na Miori nia apa katona we atena Firaun. Gaina gu, ida ata Mesira, ka eta we parai limana Yala, andu ka bisa du ka mandi. Wa'i do mokai ngge wadeka, Miori na pawili ngge, na rawi ngge, gaina bu kapanungawi na rapena ata Israela, panggarani na Miori papara nombada. Ole da'dinggu pamanowarna Morida Mori Yesu Kristu. Poda bangge ne bandenga papangeda ata. Noto ngge, ne bata poda ngge ne bandenga papangeda ata, takaruga ate langtaka. Lapata takaruga ate wi Miori. Patu wakin, bungu ge atem. Mono muyanda kata te takawanda, bata pandeke pembena, mono pakambu atena Miori, lende na mila ndengo papodana. Kawai te takangge, ida lara pakambu atena Miori, amananda langtakana, barada ito, bara ole umanda, ana alikanda, lapata barana ngarakuana ata pia. Amin. Menda kata sembaya. O Ala Ama ma anena sorga dana. Amalangi langtaka o Ama. Matada mono marenge manggo li'i manowaram. Apa nunga mangga. Ne pampakakwe, palagatole kama Ama. Na talu we pamandenga papangeda. Pamandenga papangedana we, ne duana ole ata ma, bara mame. Lew kajaki, mandenga papangeda ngge, ne dua atemu, bara mame. Na talu we pamandenga papangeda ngge, ngarakuana we, parai limamu. Ngarakuana we, ne pakambu atemu tilu tole kama. O Ama, uwa ubi mandi ngarakuana sala bokalam. Lima kata baya ma Ama, oro ngarana Ana manemu, Yesu Kristu tagu lisu tagu pugam, Ama papenege sabaya. Amin. Ole da'dinggu, duga kina li'na Morida parengenda ne lodo, bula kangge like we, subscribe we, mono paparatu ngge barana ole da wadeka. Ne bata paratu ngge, ole kai bana bata talarage ne li'na Morida. Maringina.